Isaia peruk 9 gu pedum 6 gene pie kei. Anui dage napoine lungkeu gai bei de lei, anui dage ’mpeumi napoine pei gai bei de lei, zai heguang samramme ta pa ne pung gu lei. Zai pa zi â geteichipeu, mi ning daulakpeu, reziechibe Hera betunmakbepeu, deseibe gu heguang na ze kû gu lei, cheu lei. Galatia mangge samkelak kaibe peruk 4, pedum 4. Kane beting die gaibe wangchang sing gai dege â Hera ne pe na je langkeu gai de lei, ’mpuimi ne lungkeu gai de lei, hingde kang gene lungkeu zeu, cheu lei. Hera gu sam yibe kiaibe ’nteube lang pei ze Hera ne hingnam mai lau. Amen. Aige anui pie gai dezaine, kemeu'mpeu Isaiabe dage, heguang Jisu Khrista je lungkeu rabe rasam, pa geteichipeu, pa ning daulakbepeu, pa reziechibepeu, Hera betunmakbepeu, zai deseibe gu heguang na ze lungkeu gu lei ze kemeu'mpeu Isaiabe dage rang gai ’ndibe kau lei. Aize hekkai ’ndibe, Hera ne hekkai ’ndibe na, heguang Isua Hera ne hekkai ’ndibe na lei, kacheu lei. Aipau ze kemeu'mpeu Isaiabe dage tingkum haî sena suagene kemeu'mpeu dage aipau sam ze rang gai ’ndi kau lei. Kedeipeirei hemuime je ri ra hangge, kedeipeirei tew'nring gai dai ra hangge, heguang samrammepeu, reziechibepeu, geteichibepeu, ning daulakbepeu, deseibe gu heguang na lungkeu gu lei ze tingkum haî sena suagene rang gai ’ndibe sam kau lei aize. Paului gum ze Galatia peruk 4 ge, peruk 4 gu pedum 4 gene rang gaibe ze, Hera gu program ramme, Hera ne pa rehei ramme teleu kam gai lu, pa ’mpui, Hera ne Jisu Khrista hekkai ’ndibe na, hekkai ’ndibe heguang na wangkeu ra hangge, Hera ne peting teleu hang ze, peting wangchang sing gai dege, Hera na Jisu Khrista ze kedeipeirei ri ra hangge lang gai de lei, kacheube ze Galatia peruk 4 gene du rang gai de. Peting die gaibe wangchang sing, cheu lei ni. Peting die gaibe wangchang sing gai dege â, Hera ne pe na je langkeu gai de lei, ’mpuimi ne lungkeu gai de lei, hingde kang gene lungkeu zeu, cheu lei. Kedeipeirei Adam, Hera ne Adam benai Evi le je ’ndam gaibe gene, Hera ne pelui run ze, zai pa gum ze lung ra hangge kedeipeirei ge Hera ne ziemmena je Adam benai Evi le je ’ndam mai lei, cheu lei, railangbe ge. Kane Adam gene, Adam nai Evi le gene hemui guti de lei, cheu lei. Hemui gutibe ziegene, hemui gene gechaibe du guti de lei, cheu lei. Adam gene hemui guti gum ze, kedeipeirei ziemmename dage gechaibe du guti de lei, hemui hi za gechaibe changbe ziegene. Chipau ziegene, kedeipeirei Hera mingau ge hemui bi, sia bi, sia bi, Hera mingau ge tene bi, tene bi, bam dibe ziegene, Hera ne kedeipeirei hemui ziegene samram mai ra hang pa pera tabe Hera lumpum wangchang ra hangge, Noabe rehei ting ge Hera ne kedeipeirei ze samram mai de lei, samrambe kat. Hera ne pe lumpum de sang di ze ring le ra hangge Noabe je dui ne ki tew ra rang gai ze, chipau gene Noabe kibaume mina hang deset ringpat de lei, cheu lei. Kane kedeipeirei Hera ne pe lumpumbe ziegene hedui nai wang ra tew gai lu ze, kedeipeirei tew'nsia kam, ziemmena kesiame, kedeipeirei gi ze, chua ze, hema ze, penui deu ze tew ze, Hera mingau ge tene sang dibe ziegene, kedeipeirei tew'ngga kam dibe chângge, Hera ne pe lung gailak dai di ze, aigum ze kedeipeirei I ne acheu dai ra mak lei, ze Hera ne hekkai ’ndibe bam lei, cheu lei. Jenesis ge pie zene ngau lei. Hera ne pe lung gailak kesang dai di ze, aigum ze, hedui naibe ne kedeipeirei I ne tew'nsia dai ra mak lei, ze Hera ne promise tew gai kau lei. Pau chângge, kedeipeirei Noabe dagene rehei piakeu dai ze, kedeipeirei rehei keu dai, keu dai, keu dai ze bambe chângge, ziemmename hemui tew dai, tew dai ze bam lei. Hera mingau ge ziemmename ’nzeilak, ringlak ze bam, bam lei chipau ziegene, Hera ne hingde pei gai kedai lei. Hera ne hingde pei gai dai bei ze, hingde gene ring le ra hangge pei gai bei bam de lei kane. Ziemmename hingde gene du ringlak te ra hangge chang dibe ziegene, Hera ne pe na Isua Khrista ze langkeu gai dai ra hangge tingkum chang, chang suagene rang ze bam lei. Isaiabe ze tingkum haî sena suagene, Heguang Isua ze lungkeu rabe sua, tingkum haî sena suagene kemeu'mpeu Isaiabe ze du aipau sam ze rang tuâ ’ndi kau de lei. Anui dage napoine lungkeu gai bei de lei kacheube sam ze tingkum haî sena suage kemeu'mpeu Isaiabe ne rang gai ’ntuâ dibe sam, Tingkum 700 chang zaine Hera ne pa promise tew lube ze, kedeipeirei hemui ziegene ringlak tibe ziegene Hera ne pe na je lang gai ra de lei. Kedeipeirei ziegene peize kedeipeirei ring le ra hangge lang gai ra de lei. Kedeipeirei hemuime je ri le ra hangge pa mâ keteichipeu, pa ningdaulakbe rapeu, pa reziechibe ra, betun makbe peu, deseibe heguang na kacheubepeu ze langkeu gai rabe, tingkum 700 suage, kemeu'mpeu Isaiabe suage salia bei ze, tingkum 700 changge, Heguang Isua, chi hekai'ndibe, heguang na Isua kacheubepeu, Isua ze lungkeu ra hangge pe suagene hekai'ntuâ ’ndibe, Hera ne hekai'ndibe, Hera ne promise tew ’ndibe, hemuime je tew ring ra hangge lang gaibe peu, Isua ze tingkum 700 changge lungkeu de lei. Hera ne pa hekai'ndibe, pa ne rang gai ’ndibe pe gu samhat ze tingkum 700 changge, beting pa ne diegaibe ramme tewpui kam mai lu dege, Heguang Isua ze lungkeu gai de lei, cheu lei. Hera gu arrangement ramme pie kam mai zene, kedeipeirei bamme tak ze, kedeipeirei tingmik medai, kedeipum lui ge, kedeipeirei samrambe bam ramme, Khrista wangkeu dai ra hangge Hera gu planning tewbe ramme pie dezaine, kedeipeirei chau ne dilangmei, hulangmei, kedeipeirei Hera sam yibe pau hezakduibe bam pie lu ze, chipau ting ge Heguang Isua wangkeube ting, kedeipeirei ge ’ntualang ze bambe bam, Rom kedei ze, Romme gu empire ze, kedeipeirei ge ’ntualangbe bam kat chang ze bam lei kacheu lei. Chipau bam, Romme ne kedeipeirei samram ze, naimik keu nei, naimik pembia, kedei east, west, north, south lungge, kedeipeirei hangge Rom kedei ze centre gum ze bambe ting, Romme ne kedeipeirei rezie tei ze, heram dai kemei penui ba kangge bambe ting ge, kedeipeirei communication zai yi, tatse wang rabe mâ leine ge pampui yibe, pezeu yibe, ’nchui pie lu ze, kedeipeirei sungang, middle singbe bam ge, Bethlehem kacheube bam ge Hera ne kelang gai che lei. Bethlehem kacheube bam, Hera ne Bethlehem kedeipeirei hangge sungang keli, Hera sam yibe, alia alia lang tatduibe, Hera sam yibe, peize ra tatduibe bam, Hera ne pie kam lu ze, beting teleu zun lu arrange tew kam lu ze, Hera gu plan leine, Dauda kacheube chang zene, Isaiabe rang gai lu, Isaiabe kemeu'mpeu ze rang gai lube chang tingkum 700 chang ne Hera gu program fulfill tew gai ze tingkum 700 chang ne ai, hekai'ndibe, Hera ne hekai'ndibe, ’mpeumi hangkat lungkeu gu kacheube, reziechibe Hera, keteichipeu, betun makbe peu, deseibe gu heguang na kacheubepeu ze lungkeu gai de se lei. Isua Khrista nemai wangkeube za, Hera ne pe gu program luigum ze pa ne hekai'ndibe gene wangkeube Hera lei kacheube ze anui Hera sam ne chi de lei. Beting pehî sing ge, beting pehî petâu kanangbe, ziemmena hangge kanangbe ting sing ge, Hera gu arrangement ze wangchang sing gai ze, Bethlehem, keloa poine, namchiau poine gene, Heguang Isua ze lungkeu gai che lei. Nemai Christmas kacheube ze, chipau ziegene, Hera gu program, kedeipeirei hemuime je ri ra gu program wangchangbe ziegene, nemai Christmas kacheube ngi ze anui kahangî de che lei. Isua Khrista nemai kedeipeirei wangkeube ze, kedeipeirei hemui ziegene ringlak te ra, hemui ge kechaibe bamdibe ziegene, hemui hi za kechaibe changdibe ziegene, pa ne anui hangge pum lei pei ra, pa ne anui hangge pa keringbe pei ze pe zaine hemui kelunbe pei ra wangkeu de lei kacheu lei. Chi wangkeube naimikpui du ze Christmas kacheu de lei. Pau ziegene namai anui Christmas tewbe za, Hera mingau ge Christmas kacheube za, kedeipeirei ne Christmas tewbe gum ze tew mak ze, kane namai anui Christmas kahengibe za, Hera gene, herui gene hengi ra hangge Hera ne pau Christmas ze anui je nguachang ai kau lei be chî ke lei. Israelme ne rehei keraibe ting ge, Israelme kahengibe ramme ze Tingwang ne ngau gai lak ti de lei, kacheu lei. Nangnui wangkanduibe ramme ze du I ne a suibe mâ de ga de lei, a sui ’nta mak lei, ze Tingwang ne kemeu'mpeu Amosbe suage kacheu che lei. Aigum ze namai anui Christmas tewbe za, miramme ne kahengi gum ze, miramme ne penui gu kahengi, hengi ga wangbe gumbe Christmas mak che lei. Mihangsame ne kebabe je suang ze, kebabe ngi ngi, mihangsame ne ’ndaikau mei, kebabe ngi tew da, mihangsame ne mâkau ge kaningchingbe ngi lei mei, mihangsame ne mâkau ngi lei mei, pe ze kecham chambe kedeipeirei ge tew ze bam lei. Mihangsame ne penui cheu ge kum kam mai lu dege Bihu tew lei mei, anui ziemme ne Hega kangi lei mei, be ramme. Aigumbe zat ne anui â hengi ra mak ze, Israelme je rang aibe ze, nangnui kahengibe ramme ze du I ne ngau gai lak ti de lei. Nangnui ne kakellumbe ramme, nangnui wangkanduibe ze du I ne a sui ka'ntabe ga di de lei, kacheube ze. Namai anui ne Christmas tew ze bam ba, kedeipeirei ne kahengibe ramme, chuna ting ge Falcon ngi lei, Jatinga ngi lei, Hornbill ngi lei, ze kahengibe gum ze kahengi kau mak che lei. Kedei peireime ne Christmas du, Christmas ze du, Christmas ze tew'nsia kamdibe ramme du, Hera mingau ge misongga lamui de che lei. Kedei peirei Christmas tewbe ramme ze du, tew'nsia kamdi ze, Isua Khrista ze lungkeube ziegene kahengibe ramme hengi ze bam lei, kane Hera ne pe lungwang chang mak pe ngi ramme misongga bam che lei. Christmas ziegene anui kakat ze racha ze misuibe Christmas, misuibe Christmas ze zai. Christmas hang ziegene anui rimna rabe suage du, ’ndaikau Christmas mei tew ze, Advent Christmas lei, Pre-Christmas lei, tewbe ramme ze du, Hera ne ’nchâ tâ dibe Christmas ramme, chuna reheime ne tew ze bamme che lei. Chipau ziegene, namai anui ne Christmas tewbe za, Hera ne heguang Isua Khrista ze, lungkeube pani hitit ge, beting pi hitit ge, lungkeu ai bei de lei be, anui gu hemui ziegene, anui chai de ra chang dibe ziegene, anui ring le ra hangge, heguang Isua Khrista wangkeu de lei, kacheube, naimikpui, chi lu ze, anui sui ze, Christmas tew ra se lei. Kedei peireime ne, pie gai dege, Christmas tewbe ramme du, ’ndaikau Christmas tew mei, namai ge, pie dege, herakiangna chang makme ramme du, kakat du, Christmas greeting pei ze wish tew ze, Merry Christmas, Merry Christmas ze penui kerai du, acheu lamui lei. ’Ndaigum tak tew ze penui kerai Merry Christmas, Merry Christmas kacheu mei, ya ning chi lak lei. Chipau heli gum ze namai anui Christmas tewbe ramme ze du, pa heli tewbe Christmas ramme, kie kesang di che lei. Hera ne, chipau Christmas ram za, pa ne ngau gai lak ti che lei. Chipau Christmas ram za, chipau Christmas hang ne wangkanduibe ram za, Hera ne pesuibe mâ de ga di che lei. Namai anui ’ngkeu ne ze, rang leume ramme ne, kakat ze, wangka rua mei, nune rimna ra mei zene, Advent Christmas tewbe ramme ze du, Hera mingau ge pie dege, petau gabe, chang di de lei. Pau ziegene I acheu ze, Advent Christmas, ai, Christmas keda kuabe ting du I cheu sa bam de. Bam cham cham ge kakat ze Christmas ziegene misui ’nta ze, mâ tew ze sak ze, kane, pe sing ga Christmas ga lei. Sedu namai ze Christmas singbe mai dage, Christmas ’ndaikau wangge, anui hangge, wangchang laube, anui ning ai ke lei. Hekai'ndibe peu, hekai'ndibe, heguang na, Isua ze anui hangge, hekai'ndibe peu, anui hangge lungkeu ra, anui gu mui ziegene, chai de ra chang dibe ziegene, anui gu mui gene, tew ’nring ai de le ra hangge. I ne nangnui ze tew ’nring ai de lei ze, wangkeube peu ziegene namai â, kahengi dadege, chipaupeu gu birthday dadege. Anui chai de ra chang dibe gene, tew ’nring ai gu lei. Wangkeu kau dadege, ’ndaizeu ge misui ra lau, ning ai kang ke lei. Anui chai du de lei bambe gene, wangkeu kau dasui. Anui chai kam de rabe gene, hekai'ndi kau dasui, Hera ne, aime bau ze chai kam mai di tau da ze, lang ai ra de lei, ze hekai'ndibe na, wangkeu kau da ze, ’ndaizeu ge anui sui ra lau. Chipau gene anui a Christmas tew ra kau de lei. Ke lei, ning mie kang ke lei. Samge i ’nran tew ze, chai ra ka, chai rabe zei ge zei, bamme lua. Doctorme ki, ki kau. Azang ne wang di na tew ’nring dui da kau. Makaine kakellumbe rezie tei kau. Azang a kakellumbe rezie tei ze peranchi kasang kau. Azang ne kellum mai na i sing gu da kacheu kau. Wangbe ra i ’nran tew sang de chai ra ka bam dibe lua. I de ra mak lei, hangkat teleu, i de ra mak lei, bam dibe lua, chigum kau achu tew ’nring ra, wang bei, be lua ge, ’ndaizeu ge anui sui ra mei ning lau. ’Ndaizeu ge ye sui a lau, ’ndaizeu ge a kibaume penui sui a lau. Penui ma babak bam a ku lei. Penui ma babak bam gu lei. Chigum kau wang gu lei bi zena. La anui ze, tew ’nring ra wang beibe mai, ’ndaizeu ge anui sui ra mei chigene anui ning kedai kang ke lei. Namai Isua Khrista anui chai de rabe gene, tew ’nring ra hangge, hekai'ndibe na wangkeube ziegene, anui ’ndaizeu ge anui sui ra mei ning ai kang ke lei. Chai a ka bam di ze, ai, doctor ime mei nune, kakellum rezie chime mei, wang ai bei ze, hai, azang wang, wang ai bei misui sang dai. Ma, a kina ring u dei, a sipeu ring u dei. Misui chang ze chi wangkeu beibe ziegene, ka mei langtew ze, zau ramme tew ze sak rang. ’Ndaizeu ge, Hera mi ngau ge, sam ge, tew mie ra lei wangpeu lei ze. ’Ndaizeu ge pelung sia lau ni nau. Doctor ime du pui wang ai lu, a, doctor wang la da ze, tew sak ze, zau sak ze, bam de ra hangge. Namai, kedei peireime ne, kahangibe ramme, purti tew sang tew ai ze, bom pok prum, prum ai ze, mi paî ni ibe tei ai ze, heka mei tew ai ze, chipau gu Christmas mak che lei. Hekai'ndibe peu, hekai'ndibe na heguang Isua, wangkeube za, anui gu mui ziegene ring ra hangge wangkeu kau de lei. Pau ziegene hekai ’ntuai ’ndibe ze bambe ziegene, Judame ne du kaheguibe bam lei. Wangkeu gu lei, ze rangai ’ntuai ’ndibe kemeume dage Hera ne rangai ’ndibe bambe ziegene, Judame ne du, chi penui hangge keteichipeu, reziechipeu, penui gu petun makpepeu, heguang chang ze bam ra hangge, wangkeu gu lei, ze Bible gene rangtua ze kemeume ne rangtua bambe ziegene, Judame ne du hegui ze bam lei. Judame ne du chi heguang na Messiah wangkeu rabe hangge hegui bam de se lei. Hegui ze wangkeube mai chang de ga, penui ’nnum makbe gene wangkeu di ta se lei. Penui ’nnum makbe gene gecheilui teibe gene ’nggiane gum ze wangkeu dibe ziegene Judame ne lutau lak ze heguang Messiah ze, hekai ’ndibe heguang na Isua ze Judame ne lutau lak ta se lei. Pau ziegene heguang Isua ze lungkeu ra chi, hekai ’ndibe heguang na ze lungkeu ai rabe mai chang dibe, Hera ne beting die gaibe wangchang dibe ting, wangchangbe ge Messiah ze lungkeu ai rabe bam mang, hekai ’ndibe peu ze lungkeu ai rabe bam mang ge peu rua de che lei. Peu rua, peu rua, Bethlehem ge hekai ’ndibe bam, Bethlehem gene a gu hegi pa ku lei, kacheube sam tewpui ra hangge, Bethlehem ge heguang Isua ze lungkeu ai ra hang, Hera gu program wangchang dibe ze. Bethlehem kelak kekeu ge, heguang Isua ze lungkeu ai rabe bam mang peu ze, apau ki ge reu ai rabe bam bam gu mei, anai ki ge reu ai rabe bam bam gu mei, bam gu mei, bam gu mei ze kelak kekeu peu che lei. Mari le nai Joseph ne, Isua ze lungkeu ai rabe bam mang, penui reu ai rabe bam mang, kane peu lak ta che lei. Kane miang kapeu ne, hei, apau ki du ze ’nggia desang de lei, kacheu che lei, ’nggia desang de lei, reu ai ra bam ga da ze cheu ta ra mak ka ze, peize, Bethlehem, chi pe gu kaune ki ge pei reu du lau. Apau ki ge reu du lau suingnui ne, reu ra bam ga sang zai neu, ze, Bethlehem hekaune ki ge reu ra pei bei, ze chige reu ai se lei. Reu aibe bam ge, hekai ’ndibe na, beting die gaibe wangchang dege, heguang Messiah ze chipau mai ge, lungkeu ai de se lei. Lungkeu ai de lei. ’Nggiane gum, kelaksiabe kau gum, peduanggabe kau gum acheu ze, hekaune kuak ge ’nzei ai bam de lei. Chipau, chi hekai ’ndibe heguang na ze lungkeu gaibe ze du, kedei peireime hangge, kedei peireime ze tew ’nring ra hangge, wangkeu gu lei, wangkeu gu lei ze Judame ne seu kam, chi kam bam lei. Kane lungkeu ai bei dege penui a, penui ne num aibe ga, heguang pengeu di lau ze, heguangme ki, kelaime keheume ki, kaningchingme ki gene, heguang Messiah, hekai ’ndibe heguang na ze, lungkeu ai ra hangge penui a, kahegui lei, kanum lei. Hekai ’ndibe chi de lei, Judame du, kane, hekai ’ndibe peu wangkeube bam ze penui chi mak ta lei. Kelaksiame bau, tingmui ge meli rei ze bamme bau, miramme gu meli rei ze, kelaksia penui duanggame ramme, muisum hi penui duangga ze cheu ze meli reime bau kelaksiame ramme lei. Chime bau dage tinggim angelme ne luakatne wangkeu ze, Bethlehem ge hekaune ki ge Messiah kacheube peu ze lungkeu lamui de lei be pau bi dega, meli reime bau a penui gu meli ramme ganei ga bam nei ga bam, ma dui sap tew ta de lei. Meli a peichai nei chai du ganei ga bam nei bam meli ram chi ta di ze, kelua ze Bethlehem be pak zua de lei kacheu lei. Kelua ze Bethlehem be pak zua ze, penui gu meli ze sau ze, chi heguang ze kakelum de lei cheu lei. Kelum ze penui sui ze hera ze tua ze, zai chipau rasam du sa kam lak ze, meli reime ramme pau rua tat ti de lei. Messiah, namai hekai ’ndibe heguang na ze lungkeu ai la de lei. Anui gu mui gene anui chai de rabe ziegene, anui ze tew ’nring ai ra, pum lei pei ra peu lungkeu la de lei be rasam, penui sui be rasam ze, sa kam lak, pau kam lak ze pau rua tat ti de lei, ze kacheu lei. Kane, keheume ramme, kelaime ramme, heguangme ramme, chize penui mak ne du hemi meu lei. Herodbe ne Judame ze herei a ngua lu, kingbe merua tei lu ze, herei ra hangge zuapat ra ka de lei, peru ne kelum ra de lei ze kacheu du se lei. Namai, anui Christmas tewbe du, Christmas kesang ne kangyibe bam gu, anui ru ne Christmas kangyime du bam gu lei. Kedei peirei misonggame ne, namai misuibe ne Merry Christmas, Merry Christmas lu ze, mi ru ne Christmas tew ku chang, chang, lak, lak, mi ru ne Christmas tew ku ram ze bam gu lei. Chipau heli gum ze, anui mipum paime ne i Christmas wang tane, apau rasam sa sa lei, meuseipui rasam, Christmas rasam king bam ra ma king du king la, apau sam ne sa dai ze, sa dai ze du cheu leu chi mak ke. Apau ne ’nda i henan ting, meuseipui rasam saibe bam lei, meuseipui ze. Hangsame ne takpui du cheu, hangsame ne meuseipui du cheu lei, meuseipui rasam, apau ne cheu sa ze. Meuseipui za hingnam pungbe pui lei cheu lei, hingnam pungbe pui dadege, kelo kat ge, Meuseipui wang ai gu lei ze, acheu ze, rang ai che lei. Meuseipui wang ai gu lei, bei dega, pau ram name ze, Meuseipui wang rabe rasam, seu ai lu, penui sui de chang de, kelak leine ge, Meuseipui wang ra hangge, kakda che lei. Tak hezau, zai Meuseipui ze hang du ze, peize a ki ge reu di ze na, hingnam a ki ge wangchang gu da, kacheube ziegene, Meuseipui reu ra hangge lunei kesang kelak ke, keu kelak leine, Meuseipui reu rabe ki ra mang ge, teleu ze, tak hezau tew ze, Meuseipui zei bam mang du ze, ki chai ki sua kepen pen nik sek, Meuseipui, pei gu ra bang ne, aigum ze, kateleu che lei. Teleu ai lu, dega, Meuseipui wang rabe ze, kipeime ne wang gu mei, kirun ne wang gu mei, chi mak ze, ndaigene wang gu mei, ze teleu ze, bam de che lei. Dega Meuseipui, kacheube pui ze chi chipai wang che lei. Wang ga, ngkuiroi, elu ze, tuipau lu, ngkuiroi, peni lei ze. Teli chemei, kuklik akat ra ne nung pei gum ze, kuklik kai lu ze, mi de de ra le ngau rabe, luilung gum ne, kua, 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 kipeime ne ngkeu la leu che lei Meuseipui. Ngkeu ga Meuseipui le a rabe mak ka, ga chi ta da. Kipei langbe ki ge ta kai dege, pauki, nemai mui, pauki ge reu ra hangge, a bam mang bam gu mei. Meuseipui ze welcome tew ze, tak zau ne, teleu ze pe ze yang kachibe du ze, pe ki a, ki sa ki chai, biak ze, nrui ramme de sie ra hingbe du, nrui ramme du bang lu ze. Meuseipui wang bei ze, kua, kua wang ke be sui, ba chuk, mâ hatew kau paigum keu bi da ga, ngga lei, bi ta che lei. Pau ngkangbe ki ngkeu dai, ngga lei, pau ngkang ki ngkeu dai, ngga lei, ngga lei, ngga lei. Kitun langbe ki ge ngkeu dege nggia ne kena bam che lei, nggia ne kena ki. Pauki ge last ki lau de, keu dege, pauki ge nemai mui reu ra bam bam gu mei, ze kacheu che lei. Dege, nggia ne kena ne, pie lu a pai gau. Na, mâ na ki a sui kelak siap ki da, piang ze gi nchi pu pie keu dai timbun zu zang ne, mâ keda ba ga da, leu lei sui nang ne reu ra bam ga ze ne reu le lau, bei che lei. Meuseipui zu de, ne ga gut te che lei, reu ra bam pei bi ze ne. Gu kai dege, mâ du tew ra ga da, Meuseipui ze hegi muiham ze ne wang kau da ga, ne ga Meuseipui, mâ, Meuseipui ne, nggia ne kena chau lau, a lua kena gau. Takli ge dui kai lu, mang peirei ge kie du lau, a bi a ga da sui ze kena ze, bi sei, kenu kai dege, kriau, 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 bi pum nam, pum chum me run lau da ga, kriau, kriau, kriau ge. Chau lau, zang kena gau, a lua kena gau, mang peirei ge takli, dui kai lu kie lau, ze kacheu che lei, kie de ga. Meuseipui ne pe ba a chebe che lei. Hiau! Ai di de ga, hebi, pa ne hingnam mai bei ze, hebi, takli ge hingnam pa kai bei ze lang de che lei. Lang ai de ga perim na mi chang da. Kirei ge bam ramme, penui neu ge kuk cha, ai, ngkaurim se lau, ngkaurim se lau. Takli lang keu lu, hegi lang ai dai, gi lang ai dai ge, hegi li ze pro da. Chau, a lua kena, hegi li ge dui kai lu kie dai du, kie bei ze. Meuseipui ne hingnam mai bei ze, tak tu gi du, teisang ze, tew che lei, tew lu de ga, mui de ga. Zei gu da bi hi chang de ga, Meuseipui ne, Zeising kamai du lau, che che lei. Zeising cham rei lei, tewwang rei lau. Tewwang rei lau, pau pai ze, ngkau tew kau, mai ka, Zeising ne pau kie kie rei se lau. Tewwang rei lau, tewwang Zeising, kampui ting, ai bei che lei. Kampui ting, ai bei de ga, penui zei che lei, ga, Meuseipui ne, zei keda che. Zei keda kai bazak ne, buaibe de biau, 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 biau. Meuseipui a takpui da, cheupui da ga, biau, biau, biau de ga. Ngaibi, kebi, ngaibi, kebi, ngai keda kebi, kebi, kebi da. Tingchu, tingba ra ga, kimpum tingchang ching a le ta che lei Meuseipui. De ga, Meuseipui ne, hingnam pei lu ze. Tingchu de ga tat ti che lei. Tat ti de ga, kelum ramme chi de ga chi da. Hei, nzinai gi ngkeu pai ze Meuseipui ge ze lau, Meuseipui ge ze lau ze. Hai, bena kelume kechu kelak im du, kelak siam du, kaningching du, kememe du. Hai, bena Meuseipui du penui gu level gene welcome tew kam lu ze Meuseipui lutau lak ta che lei, Meuseipui reu mak ta che lei. Nggia ne kena ne penai hut gene welcome tew da. Gu tu lau pai gau, nang ne reu ra bam ga ze ne, ze acheube ki ge, nggia ne kena gu kai lu, ze pa hingnam pei ta che lei. Ga, penui lung ne sang na, Meuseipui tat dai di de ga. Hai, ana ki gu kai kau de lei, ana ki gu kai kau de lei, ana ki gu kai kau lei, pe tung ne cheu ze, kane, welcome tew lu ze pe bam mang pei mak ta che lei. Judame ne du, heguang Isua, Messiah, hekai ndibe heguang na wangkeu gu lei, be chikam lei, chi mak kau ga lei. Chikam lu ze, pe zei bam mang pei mak ta lei, pau ziegene gut chi lak ta lei. Meli rei mbau, kemi mbau, kelak siam bau, mui hitew ze, meli rei hitew ze, bamme bau ne. Isua ze lutau lu ta lei. Anui zieme, rasam gu du chigum ze, Meuseipui ze du, nggia ne kena ne, lutau ni ta lei. Namai ge du chipau heli gum lei. Misuibe Christmas anui dage wangchangbe ze, Christmas anui aibe na ne hegui ze bam lei. Hera ze chî makme ram du kat-kat ze Merry Christmas, Merry Christmas ze bam lei. Christmas aibe na ne welcome tew ze bam kam de lei. Namai anui aige raki gume ruage du aibe na ne anui aibe na Christmas hegui kuâ ze bam de lei. Zai anui herakiangname ne aigum ze chuna ting a heli ze, heli ze, chauki gu ne hegi di di, chauki gu ne dancing light pring ring, plik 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 plik, a ki wak, a soki le a ki wak kelua lei, a ki gua hegi di lei, chauki gu ne hu hu, chauki gu ne di dibe ne Christmas heli ze bam lei. Pa! Moloi merakia, sadara ga dei. Lakna lak chumi, pring, pring. Raupatbe du, raupatbe du dancing light ram ne pring, pring, pring. Adege Merry Christmas. Acheu raupet lei. Saraga. Pa, fiangpuime gu nung a plam ta de, plik, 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 plik. Kaibebe, Merry Christmas. Acheu ta lei. Bene, kali lei. Pa, lodiramme gu nung a, keloa ning ge, hegi puang ai beibe. Sap kai lube lei ze keto chang lak ge, nda kum ramme hegi chara ga longmang ge dilangbe tew lei ze, lodirambe anui tew kau. Hegi dilangbe, longmang ge hegi dilangbe na ram ne tew lei ze, acheu beibe lei ze, keto chang lakbe hegi keloa ning ge dai sui. Kum chumei, kum dai ra mei tat te. Chipau ne anui Christmas tew lei. Hegi ne di, di leu su du, lungkeu mak cha, betau ga lei, hegi di dibe pi lu ze, lungkeu ku lei mak ka sui. Hangsame, aram gu Christmas bui lei, ze kebui kedi dibe ne Christmas tew ka lei, kebui dibe na lungkeu suame lei. Hangsame, paini ibe ramme ne, henai kuma Christmas tew mi lei, apeu ne, Reebok luibe ze, Adidas luibe ze, che lei. Chine, chine du Christmas suame lei. Heguang Isua wangkeu ba, hekaune kuak ke zei ta ku lei. Hemuime ze tew ring ra zang de. Chine mâ du nang ta de lei, i che chu lei, a nam ram du, Reebok du nang ta de, Reebok ne i de. Adidas du nang ta de, Abidas ne du i de lei, i a nam ram ze chu lei. Chipau na Christmas mak se lei. Heguang Isua, ngie ne hekai ndibe heguang na wangkeube ze, hemuime ze tew ring ra wangkeu kau da ze. Anui ze tew ring ra hangge wangkeube lua. Mechuibe ne mak kai, kebak i ne mak kai. Chi du mak lei. Chine, Hera ne, nangnui gu Christmas du, i ne ngau gai lak ti de lei, kacheu lau lei. Pau ziegene, namai wangkeube rimba za, hekai ndibe za, tingkum acheume ne, tingkum hai hai gene, hekai ndibe za, namai, hemuime ze tew ring ra. Anui gu mui ziegene ring lak de lei. Hingde gene ring lak de lei, chipau ziegene, pa ne anui hangge, pe zai ti kai ze, pe gu zai gene, tew nchi ai ze, keringbe petun makbe ngau dai le ra hangne, Hera na Isua Khrista, hekai ndibe peu, namai ge wangkeu de che lei. Chipau peu ze, anui keringbe ge lutau di ze na, tew sak ra hangga leu su du. Namai hereigene kedeipeirei peduang ga bam ramme, Christmas tew chi ta dim ramme du. Christmas tew mi kesang lau le namai dege. Penui duang ga ze, aipau bam ga Christmas tew ta lau. Penui raki ru to ni mei, aipau bam ga Christmas tew le che lei, kacheume ramme, Christmas tu tew mi kesang na numai lei. Hemei kang kang ketung ki tau ra ngau ma, paini kachibe, kai ra du ngau mak leu su du penui bam bam gene, penui lung gene, Hera dage suibe pau ze, Hera gau, nang chipau wang ziegene, anui hangge wangkeu de lei ze, penui lungge lutau lube ziegene, aigum wang dui mak leu su du, Christmas tew mi kesang na numai lei. Pau ziegene, Hera na, Isua Khrista, hemuime ze ri ra, hekai ndibe heguang na, namai wangkeu de lei. Kacheube ze, anui gu sampui ne anui ze ketei de lei. Namai anui Christmas wangchang ze bam leu su du, Christmas anui dage lutau lu pau tingnai mipui wangchang ze bam leu su du, anui keringbe ge, heguang Isua ze lutau ma, hekai ndibe guang na, ze anui dage lungkeu ai ma, ti zai na, petau gabe, anui hangge Christmas, petau gabe Christmas lei. Pau ziegene, anui keringbe gene namai, hekai ndibe heguang na Isua Khrista ze lungkeube, anui ki kelak ge, anui ge, anui lung ge, lungkeube chang ra, hangge anui kedakei lei. Heguang Isua ze, lungkeu ai dibe ki, lungkeu ai makbe ki, anui pie keng lei. Heguang Isua ze lungkeu ai makbe ki, ndaigum bam lau. Heguang Isua ze lungkeu ai ndibe ki, hekai ndibe heguang na ze lungkeu aibe ki, ndaigum bam lau. Heguang Isua ze lungkeu ai makbe ki a, kemuibe ne pui bam lei, miduanggabe ne, misuisiabe ne, kihingbe ne pui ze bam lei. Heguang Isua ze lungkeu ai mak ting a i keringme ge du aigum bam lei. Heguang Isua ze i keringme ge lungkeu ai mak ting a hingme ne pui bam lei. A ki bau mang ge du hingme ne pui bam lei. A hang ge du hingme ne pui bam lei. Heguang Isua ze lungkeu ai mak ting a, adage, Heguang Isua ze lungkeu ai mak ting a, hegibi, hingbi, hegibi, hingbi ta lei, a ki baume ramme. I tatpat ra hingbi, hingbi, hegi kebi, hingbi, hingbi, tatpat ti, hingbi, hingbi, ndaigum la lau mei, ndaigum la lau mei, ndaigum la lau mei. Kunta sa chang di wang ma, ndaigum la lau mei. Kunta 9 chang di wang ma, ndaigum la lau mei. Kunta 10 chang di wang ma, ndaigum la lau mei, hingbi, hingbi. Kunta 11 chang di wang zi leu gu de mei, hingbi, hingbi. 12 chang di, dega wang leu gu de mei, dega hingbi, hingbi. Wang bei ne dege hing. Wang mak ne dege hing. Isua ze lungkeu mak ting a aigum ta lei. Anui rahang ting, Isua ze lungkeu mak peri nung a. Hegi kunta 2 chang na, 3 chang na na. Hanglo tatpat zi u da. A ki baume ramme ne. Hanglo tatpat zi da u da. Ga, a pui a peume ramme, a kina sime ramme ne. Tension sang ze. 4 chang na tatpat teleu da, 5 chang na tatpat. Tatpat ra du hing lei. Tatpat ta na, Satanme du ngau lu ze, tatpat ku da sui. Dega, tatpat ta, hingbi, hingbi, ngkau tew la lau mei, meram du ge la lau mei, beu la lau mei, zausak la lau mei, ngkau tew lau mei, ngkau tew lau mei, ning areu kam lak. Kihingbe ne, miduanggabe ne pui. Nta 12 chang da, wang merei da, wang merei da. Wang bei dege hing dai. Wang bei dege heli ramme. Hekuak ramme lei ze pebam ge bam ta di. Heli ramme lei ngiaram. Acheu rabe ge cheu heli ramme lei ze. Heli ramme lei ngiaram, hekuak ramme lei ze acheu bam rabe, acheu perungki ne, pele cheu me peto tew, pekum ne peto tew ze bam lei. Mbie ramme lei ze pelui bam ta di, ngkam ramme lei pelui bam ta di, ngkam gu glass ramme lei ze pelui bam ta di, kachibe kai dai, kesa peti. Isua Khrista ze lungkeu ai mak pe ting a aigum bam lei. Isua Khrista ze lungkeu ai dega, kelak yi se du misui, kelak sia se du misui, hereu se du misui, temi se du misui, chai gu lei se du misui kau lei. Isua Khrista ze lungkeube ki a, misuibe ki lei. Pei hera nge di ze bam lau. Isua Khrista ze lungkeu ai di ze na, kelak sia ze, Christmas ge mâ du lang tew ra ga, painibe kai ra du ga, mi kang hiam ra, wang ra ga leu se du, Isua Khrista ze lungkeu ai dibe mai ga, misuibe ne pui. Kelak yi bibi, misui bibi, Isua Khrista ze lungkeu lu ki a. Kelak sia bibi, misui bibi, Isua Khrista ze lungkeu lu ki a. Isua bambe ki a, misuibe ki ze lei. Nra tew neu ki wai. Isua bambe ki a, misui bibi. Nra tew neu ga mi pum sak yi ai, misui bibi. Nra ze chai ra ka, misui bibi kau lei. Kane Isua gabe ki a, nra ze chai ra kabe mi duang ga lei, mi hing lei. Tatpat se du hing, wang se du hing, bam se du hing, bam bei ne pesiran nia, tatli ne ge ngkau tew lu wang dai mei, wang dai bei ne kechim ro. Isua gabe ki. Kane Isua ze lungkeu dega, misuibe ki lei. Tingkum chang na ze, 12, 2012 kum ge, nze bang mai, Christmas so ge, December keu lung ge, se ta ro ro dage, Christmas campaign ta ro ro lu ze i. Chau lau, i tingchua ne taktew ma hang u lei. Mai tingchua i taktew ma hang u lei, helang ai de kai lau, i rang ai lei. Rang ai de kai lu ze, mpuki hang ne, kaprem bau ne, army bau ne, mâ du pelam chi mak gu ne, mpuki gene, dau dege, football gu mai nda. Dau gap lu ma, mâ du sai ra bi du pei mak ze, pau lui ze, puli, puli, puli le gi mik bei ne, tau me tau, zom me zom, gak di mai dege, dam tak te me, pelam chi mak gari yen tau se. Pau chu ku mei, nsi chu ku mei chi ma. Ku du puli, puli, puli dege, mi cheu du mai na, ban chai pi na ge, gari du tei chu du chi mak kane, pie dege, gari yen tau se lu ze. Gari tat chu dege, klok, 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 che, la le ku ni. Ndai gum tak te ku mei chi ma. Football te bi mei. Mâ dam ra bi du ngau ma, ai che dege. Langchum ne i a ki wang mak lei. Pau lu ke i langchum ne a ki ge wang ma, che bam lei. Nega a ki bam ma ning reu kam da. Kelum ram lei ning reu kam da, ketei di mei ze. Hemi mei me ne, tew ngga ni di mei, beria lei ning chang ai na. Army bau lei tui lu ze rang ai ku mak ka ga, ui kalim ram lei, raki lo lei, ndung lo lei, ngau teki ro ro lu ze, pa kechum mai wang, wang ai dega ki bam za, chi ta da. Dega, aramme gu rakiangna chingme ram na ki ge, hangluaga de lei, kunta sekui ge, wangchang gu lei lu wang mak lei, hegi wang mak lei, tingba di wang mak lei, pauchai mai wang mak lei, hegi di ze pauchai mai gi du wang mak lei, pauchai mai tingchau wang di wang mak lei, langchum ne wang mak tega. Aramme rakiangna bau ne, ning hereu di di de. Ning hereu di. Sedu wang dege i a suibe mikdui lua lei pu mai. Aramme rakiangna ching bau ne, acheu ze, a ki ge ngua kelum mai dege. Hanglua rasam pau rua, bam kau daga. Hanglua, chai di mei, zai ne du, ndai zeu ge misui ra lau, ze aram rakiangna ching bau cheu che lei. Chai di mei, zai ne du, ndai zeu ge misui ra lau, ze. I wangchang dege, ram gu rakiangna ching peu kapeu ne. Hei, rangge sang dei misui dei. Kane, nang langchum ne wang ta dibe lung du anui a misuibe mikdui lua de lei. Nang ga de lei, aigene nang chai di kau lei, zai na, ziemme ram ge, chau ne, martar chai ra hangge pe ra lau, pe ra lau bambe ziegene, nang ne di lau de lei, be ziegene anui a misuibe mikdui lua de lei, kacheu lei. Isua Khrista, wangkeu dibe mai ga, chai di de mei, ga di de mei, beria chang leu su, Isua Khrista lungkeu ai dega, misuibe ki lei, pei ra nge di ze bam lau. Aram rakiangname ne, achu pa mai lu, penui sui ge desang lei, ngga dibe ze, pei wang dai lu, nang chai di zai nu du, misui kau lei, kacheu lei ni. Chau chai di ze misui lei cheu lau. Mi ga chai di ze, anui ki ge miname mi ga chai di ze, asui da ze wang da cheu. Chau la lau. Kane Khrista ge bam di ze na, Khrista ge bam di ze na, chai di leu su du, misui kau lei, kacheube ze. Chine, aram rakiangna ching bau ne, anui a misuibe mikdui lua de lei, nang a martar chai di lau de lei, mene du anui kilungkang ge chau lau, mâ du ning reu ta lau. Anui kangpeu, anui na, anui chapeu a, aigum de lei, zai ne du, misuibe de lei, zai anui a, hesuibe mikdui du anui dage lua de lei, cheu lei. Ning ai ne lau. Isua Khrista ze lungkeu ai di ze na, aigum kau lei. Hatkai'ndibe Heguangna, wangkeu ai ndibe ze, chipau peu ze anui keringbe ne lungkeu ai ze na, kechaibe mai ria kechangbe du misui kau lei. Chipau misuibe ze, apuiname gau, rangkâng pelak pelak ne, crore crore ne, namai compensation rangkâng ngaube ramme leine kai rua siamme lu su du, chipau sui gu cha lu kau la kau lei. Kane, chipau suibe ze, Hera ne anui hangge nta pe kau lei, lu tau lu ma, pesuibe ne pui ze bam kau lei. Pesuibe ne pui ze bam kau lei, chi lu tau lu ma. Hatkai'ndibe Heguangna ze, anui keringbe ge namai a lu tau ra che lei. Kebak gene mak ge, kebui gene mak ge, Christmas pua gene mak ge, Hatkai'ndibe Heguangna ze, anui keringbe ge, anui lung namai a, Bethlehem getumki, anui lung kababe, Hera ne kelang lube ze anui lung lei. Ningnui lung ze herui ka'nchibe gu temple lei, kacheu lei. Chi Hatkai'ndibe Heguangna, herui ka'nchibe ze anui lung ge Bethlehem getumki, perim namsiabe, heba zui raine pui ze bambe bam. Bethlehem ki gum ze, anui dage kababe ram ne pui ze bam bam ge, tew nrua ra, chige Heguangna, Hatkai'ndibe Heguangna, lungkeu ra chi lei. Hera ne gu Isua Khrista anui keringbe ge lungkeu ra zaine, ndai zeu ge anui sui ra lau. Hera ne muime je tew 'nring ra hangge hekai 'ndibe na ze, lungkeu ai rabe anui ki ge, chipaupeu ne bam ra, chipaupeu anui ki ge lungkeu ai ra zaine, ndai zeu ge anui sui ra lau, puiname gau, ning ai ne ke lei. Chipaupeu ga zaina, kemuibe ki, midonggabe ki, dadege. Chipaupeu bam zaina, misuibe ki, kelak yi se du, kelak sie se du, hereu se du, temi se du, nra se du, nra mak se du, chai se du, ring se du, misuibe ki chang gu dadege. Chipaupeu anui ki ge lungkeu ai rabe sui gu ndai zeu ge anui sui ra lau. Kedei peireige misuibe pe ze kecham cham mui lei. Christmas ting sa ne i aine du sa ndai lei. Hetei kebak lungkeubeibe ne du anui ki ge ndai zeu ge misui lau. Hetei kebak ziegene du misui kam lak, hetei poine lungkeu la lei be ne du misui kam lak. Aiza nai ki gu lei, aiza meramme kiang pe, pe mak lei. Himto ze bam bam lei. Helem na pua ramme, pua lei pua, pung lei pung, ngua lei ngua zei. Hetei pua ram du chang lei ze, misui kesang bam ku lei. Hetei kebak nrui, poine kechangbe anui ki ge lungkeubeibe lei ze, ndai zeu ge misui ze bam lau. Hetei poine lungkeubeibe ziegene mi ki kerai ge, lei misui sang ze, na pua ramme. Chiza a gu lei, chiza nang gu lei, chize i ne tei heu, chize nang tei heu ze, misui de sang bam ku lei. Anui ki ge ngie ne lungkeube kechang du, misui sang lei. Anui ki ge ngie ne poine wangkeu rabe program bam mai dega. Na ki ge ngie ne poine wangkeu gu de lei, be program bam mai dega. Pau pai tewme, sikina tewme, hai, benane, ngie ne poine wangkeu zene, teleu ra hangge, tewlum ra hangge, panum ramme, sabon ramme, nkau kau mei, powder ramme mei, ngie ne poine hangge keda ku lei. Ngie ne poine lungkeu bei ze, ai, benane, misui kam lak. Rahangme lungkeu bei ne dege, ai, rahangme lungkeu ze herang gia kesang lei. Rahangme i dei. Heleume lungkeu bei ne ge, ai, rahangme sua heleume i de lei. Ngie ne lungkeu bei ma de siabe ga lei. Heleume lungkeu bei su du i, rahangme lungkeu bei su i kau lei. Chauchi ge rahangme lungkeu bei, yep chang ne gunda chang tau lei. Kau la lau. Rahangme lungkeu bei ze gunda chang ne gunda chang a kau la keku tip. Acheu kau chauki la lau. Kane, rahangme lungkeu bei misui tew tew, ai, lemsua rahangme lei. Lemsua rahangme lei zene, ze. Hera ne leume pei de, ai, rahangme sua leume yin tew lei. Ibe nia lei, mi ki ge ngie ne poine wangkeu beibe. Ngie ne poine chingchu ze. Kecheine, nui rum pa kai beibe lei ze. Misui sang lei, nui chi de lei. Ze, phone ne du tew ze, gau ti bam di bau du du. Nui chi de lei, nzi dai ne nui pa rei lei. Misui de sang lei, ngie ne poine, wangkeube ne anui ki ge du, misui tew kan tabe bam lei. Misui tew ntak sang ze. Misui tew bi, misui bi, misui tew bi, misui bi bam lei. Zai ngia chi mak su du, zai ngia la tew bei du, hai, mi mang pui ne lei. Acheu bei du ni, zai ngia chi mak ne du, mi mang pui ne lei. Zimna du se ta de, Hera pui ne lei. Acheu ta lei. Cheu mak ma, mi kanraibe tak, mi kanraibe tak zene, ngie poine anui ki ge lungkeu beibe. Mi kanraibe tak ne. Nui mak lei su du biapi. Ai bi, hai, nui pa la rei lei. Nui mak su du cheu ta lei. Ching bi, sui tew bi, misui bi, misui bi, pak ruat si di, ai, zimna run de lei. Alo, ui poi, ui be teng ko. Ui bam ni chi teng ko, ala teng ko. Pak pa lu, ze. Teiwang bei. Hai, zimna run ne, hetei poine sui lei. Chene mi lang tew chi bi ne. Misui be ne pui ting. Ziemmena anui ki ge lungkeu beibe ne. Anui ki ge Jisu Khrista ze lungkeu bei ze ndai zeu ge anui sui ra lau. Hetei kebak lungkeu beibe misui, ziemmena ngiem poine lungkeu beibe misui la da ze, ndai zeu ge anui je tew 'nring rabe peu, anui ki ge lungkeube ra, hekkai 'ndibe, kemeume dage Hera ne hekkai 'ndi ze, kedeipeirei mui ziegene ring lak de lei, langai ra de lei ze, Hera ne pe na 'ngka gap bamme peu ze, kedeipeirei tew 'nring le ra, mi-mige de pechu 'nnum kami ba, keringbe petun ba pe ngau gu lei, ze hekkai 'ndibe na, namai ge lungkeu ku lei. Chipau peu ze ’nnum kamime, chipau peu ze lu tau lume, chipau peu mige de pe lung ge lungkeu lume dage, ’ndaizeu ge penui sui ze bam ra lau. ’Ndaizeu ge penui sui bam ra lau. Chai lei chai zeu. Ana, tingchung ka, nui pau sua de sa de. Kukairam ge, rasam pau ro, ro pau, chai ra tew la lei. I tarik 17 mai mei ze Kukairam lei raki ta ra wang dage, raki ba lu dege dau lei. Apau, achu chi mei, chi mei be dege. Mi cheu pie lu, eu lei, chi lei, chi lei. Tat tenei de sang de lei, kane, Hera ne, a hangge beting pei ma rei lei, ’nggu tarik chang ma rei lei, kie ta lau, kie ta lau, ya, tat terang ge kie bam de, ’ngpeunui tat ti bam ge, lung derang ge, ’ngpeunui du pie lu, ’nchek sang de, lungtemi sang de. Chipau bamme i du tat terang ge, kie kie de kane, ’nggu tarik chang ma rei lei, kie ta lau, kie ta lau, cheu chipau ziene, kecheîne kareu rei de, tat ta ziu de. Chau ge chai ra hangge, kaguibe kau la lau. Chau. Nui ruage mi ga, chai nei de, na raki ba pen chai bi de, cheu kau. Kane Hera ze lu tau lume, Hera, chi hekkai ’ndibe na ze lungkeu ai ’ndi ma, tat nei de lei, tat nei de lei. Pe sua, pa ngau lube ziegene, chige petun dai ma katimibe, petingbe ta. Lungtemi ze, Herame li point ze tu ra hangge, pa keringbe gene, Hera ze lu tau lu kau daga, tat tenei de lei, tat tenei de lei bam lei ni. Chize lungkeu mak ma, ta ngau ru rei de, ta ngau ru rei, kum 80 chang lei, ngau ru tew tew. Zi, wang zi leu gu de mei be gene, hing tew tew, hing tew tew, 90 chang la, hing tew tew. Hei, hei. Hingbe ne, hingbe ne bam lei. Kane, teleu lu ma, Hera na Jisu Khrista, hekkai ’ndibe heguang na, lu tau lu ma. Tat nei sang de lei, ya kie bam de lei, kane ’nggu tarik chang ma rei lei, chang ma rei ta de, sudu mate ta leu de lei, ta lei. Kukairam pau du ’mpau lu ze, mi lungwang chang sang lei. Ning ai ne ke lei. Anui ki ge Hera na ze lungkeu zene ’ndaizeu ge anui sui a lau. Ziemmena kelak ge gu kai dai ke lei. Anui kelak ge, ngiene poine ziegene misui ’nta, misui ’nta, min rai lei, min rai lei. Dibi min rai bi, dibi min rai bi. Ngiene poine chai dai de lau. Ngiene poine chai dai dibe ki ’ndam bam lau. Ngiene poine chai dai dibe ki a, kahapbe ki lei. Ngiene poine chai dai di zena, kahapbe ki de lei. Pau ziegene, ngiene poine chai dibe ki a, penui lungmui, desui ze, tingchuapat, desui, gipat, hap, tingchuapat, hap ze, penui lungmui, muibe ne puiting, penui duanggabe ne puiting, pali ne ning kam lak lui sui, hei, a lua bai, a lua leu, a lua leu, penui dage kahap ne puiting, bam lei. Penui dage hesui ka'ntabe ga lei. Miramme ne nui ha, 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 bei se du, tesung ra, bam lei. Chigum lei, Hera ne hekkai ’ndibe na anui keringbe ge, lungkeu ai lu ze namai, Christmas mai lungkeu lu ze, Christmas ra ki ba, ne chai dai de lei na. Nina chai dibe ki, misui nui ha bam ki li mak sing. Anui keringbe namai teleu lu ze, anui dagene Hera na hekkai ’ndibe heguang na lungkeu lu chai dai di zena, anui ki ze kahapbe ki, mi duanggabe ki lei. Kane, Hera na anui keringbe ne chingchu ze, Hera anui dagene hekkai ’ndibe na lungkeu lu, ching bibi, di bibi, misui bibi, di bibi, misui bibi, di bibi, misui bibi. Chizene anui ze, betun makbe tinggîm, nguachang rabe, hekkai ’ndibe na lei. Pau ziegene, anui keringbe namai, Christmas wangchangbe ze, kedei peireige tew ra, sak ra ne mak kakne, Hera na hekkai ’ndibe heguang na, anui gu mui gene, anui chai de rabe gene, tew ’nring ai rabe peu, ze lungkeu ra hangge, namai a misuibe Christmas tew leibe, anui keringbe ne lu tau ke lei, pe samibe, dui ze tie ze sai nibe ’nteube nang pei ze, Hera ne hing nang mai lau. Amen.